Јакшылар, бӱгӱн дезе иштиҥ ортозында мен слерге бир солун, ондый интересный јер кӧргӱзип берер деп санандым. Бу городтыҥ ады Wiener Neudorf. И солун немези дезе, кӧрӧр, бу мындый панорама берейин, кӧрӧр. Мындый солун, јаан, јараш город. Бу мындый, кӧрӧр, солнечный панельдӱ велосипедтер тургустыртан јер. Зарядка эдип турган не. Велосипедтерди, машиналарды. И кӧрӧр, бу мында дезе Marktgemeinde Wiener Neudorf деп бичиген. И бу јердиҥ ады библиотеканыҥ книжкалар берип турган јери бар. Бесплатно, кстати. Ӱзе кем кӱӱнзеп турган не, оноҥ-мынаҥ алар аргалу не. Оноҥ мындый интересный, кӧрӧр, бу мында дисктер не. Россияда дезе DVD-R не, записывать эдетен не. Ол дисктер дезе страшно баалу садылгылап турган не. Бойлоры орустар эдип билбес не. Вот. А мында бу бесплатно јатјат, кӧрдӧӧр бӧ, кандый јакшы не. Бу бис канчаны чоттодыс? 1, 2, 3, 4, 5, 6 штук диск мында јады не. И вот меге керектӱ, мен кӱӱнзеп туратам, словарь керек болгон не, меге не таба алтам. Это стоит где-то, ну, 30 еврого јуук не. Кӧрӧр, большой учебный немецко-английский словарь. Кӧрдӧӧр бӧ? И кичинектери бар, неме, ещё французский бар, и французско-немецкий не. Кӧрдӧӧр бӧ, кандый јакшы ороон не. И всё, бу бесплатный, керексинген улус не, ондый бичиктерди алар аргалу. Кӧрӧр, бу мындый бичик. Вот мен бу бичикти ала аларым щас. Бесплатно. Оноҥ дезе, кӧрӧр, база нези солун не. Джозеф Хайдн. Кӧрдӧӧр бӧ? Полное собрание концертов. Чётко чы ма. Јакшы јӱрер. Јакшы иштегер. Јаҥыс барды мынайда ӱредигер.